Tunipi a dingin ah kong teel Pasian kammal tungtawnin ah ka lungsim hong suak bang om hiam cih leh, Topa theihpih khitui ci-in ah hih thulu hong teel hi. Vantung a kumpipa in ah a vantung mite khat kiangah thu gen hi. Pai inla leitungah va hawh inla, leitungah va paisuk inla, na lungkimtah na om khit tak ciangin ah manpha pen dinga na upmawh van khat, na khat peuhpeuh hong keng in ci-in ah vaikhak hi. Vantung mi zong kumpipa sawlna mangin ah vantung panin ah leitung hong tuaksuk a, leitung teng a sak a khang pheksuk phekto in ah bangmah lungkim nading mu pak lo hi. Tuipi sungah tuaksuk in ah, tuipi thuk penpen munah tuaksuk a, a tawng penpen ah zong kawikawi, zong kawikawi in ah bangmah lungkim nading mu lo hi. Ahi zongin ah a tawpna bang hong mu hiam cih leh, mun khatah suai khalpi khat mu hi ci hi. Bang hong ngaihsun hiam cih leh, hih suai khalpi pen la in ah vantung a ciahpih leng ka Topa, ka kumpipa lungdam mahmah ding hi ci-in ah hong ngaihsun hi. Nih vei hong ngaihsun in ah, thum vei hong ngaihsun kik in ah, a tawpna, aw, ka kumpipa pen hau mahmah ahih manin ah, ama adingin ah hih kham le ngunte pen bangmah cihtham lo ding hi ci-in ah tua hong la lo hi, nusia hi. A dang zong, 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 zong in ah, sak le khang hong zong, zong, zong in ah, a tawpna bang khat hong mu lai hiam cih leh, a manpha mahmah khitang hong mu hi ci hi ve. Tua khitangte hong et tak ciangin ah hoih lua mahmah, etlawm lua mahmah in ah, ka Topa, ka kumpipa hih khitangte puak leng, tuipi thuk penpen munah om khitang ahih manin ah manpha sa mahmah ding hi ci-in ah hong ngaihsun hi. A nih vei in ah ngaihsun hi, a thum vei in ah ngaihsun in ah, a tawpna, aw, kumpipa pen hau mahmah mawk ahih manin ah, hih a manpha mahmah, kei adingin manpha ka sak khitangte pen ama adingin ah cihtham ken ci-a, ci-in ah tua khitang zong tawm nawn lo in ah hong nusia hi. Hong ngaihsun, hong ngaihsun ah bang keng peuhmah ding ka hiam ci-in ah, a lungsim tawngah thu tampi tak hong ngaihsut tak ciangin ah, a bilin bang hong za hiam cih leh, mi khat a thum, a tau hithit khat za hi ve. Muhnopna lungsim hong nei in ah, tua ka zak thumna pen koi-ah om hiam? Tua ka zak a ging hiauhiau koi teng hi ding hiam ci-in ah hong zon leh, hua teng takah pasal khat khukdin in ah, khitui naptui luang in ah, Pasian kiangah hong maisak in, Topa aw, kong thum hi. Ka thanemnate, ka lungkhamnate, ka cihmawhnate, nangma tungah hih ding zah kilawm kong hih zawh lohnate, Topa hong maisak in ci-in ah, a mittang panin ah khitui tak kelkel hong mu hi ci hi ve. Vantung mi in ah tua mipa kahna aw za-in, a mittang pan ah luangkhia khituite hong muh tak ciang, aw, hoih ngei mah hi, ka kumpipa ka puak ding hoih in ci hi ci-in ah, mipa kiangah pai vingveng in ah, a mittang pan ah a taksuk, a biang a tawnsuk, a kha panin ah a takkhia ding khitui mal khat a khut ah dawhin, tua tawh vantungah hong leng vingveng hi ci hi ve. Vantung hong tun tak ciangin ah kumpipa mai-ah hong ding a, kumpipa aw, leitung hi ta leh, tui sung hi ta leh, manpha pen dinga, manpha na sak pen dinga na ka va zon, ka va zon tak ciangin ah ka mu om hi. Ahi zongin ngaihsun, ngaihsun in ah, tua ka va muhnate kham khal golpipite, suang manphate hi. Kham hoih mahmah, khitang hoih mahmahte hi. Kei adingin manpha ka sa mahmah. Ahi zongin ka kumpipa, ka Topa adingin ah cihtham lo ding ahih manin ah, bang cih peuhmah ding ka hiam, bang puak ding ka hiam, ka ngaihsut, ka ngaihsut leh, mi khat ii kahna aw ka za a, tua aw a kappa kiang ka va pai leh, Topa aw, hong maisak in, ci-in a kisikna kammal, a mittang pan a luangkhia a khitui ka khut sungah puak ing, ci-in a kumpipa mai-ah tua mipa mittang pan a luangkhia khitui mal khat va puak hi, ci. Kumpipa lungdam lua hi, ci. Leitungah muh theih ding kham le ngun tampi tak om ta leh, Topa in tuate manpha sa lo in a, kisikna tawh, Pasian mai-ah kiniamkhiatna tawh kahna awging, Pasian in a manpha sa mahmah in a, leitungah a sawl vantung mi i puak letsong pen kham le ngunte sangin a, mittang pan a luangkhia khitui mal khat pen manpha sa zaw hi. Ute naute, tuni-in a Topa theihpih, Topa lungkimpih khitui ci ahih manin a, tuni-in a i khitui takte Topa deih, Topa lungkimna, Topa i theihpih khitui ahih ding pen nakpi takin a thupi hi, ci-in a kipulak nuam hi hang. Leitungah mi khat a suahtak ciangin a, nu sung panin naungek hong suahtak ciang, siavuante in a bang na gen uh hiam cih leh, a suah khit lianin a naungek pen a kah loh phamawh hi, ci ve. Naungek hong kah theih kei mawk leh a cidamna hoih lo hi, ci zaw uh hi. Ahi zongin a suaktung lian naungek hong kahtak ciangin a, bang teng piangsak hiam cih leh, a tuap a huih dik nadingin a, nakpi takin a tha kisa na hih manin a, a tuap sukha lian ahih manin, tua in a naungek i huih dik dan ding, nakpi takin a kisinsak in a, nakpi takin panpih ahih manin, a kah lian kahna tawh a tha kisa na, a mittang pan a khitui a luan thei pen naungek cidam hi, pongman hi, ci-in a siavuante in a ciamteh uh hi, ci. Tua in a naungek suakcil nangawn a kahna le a mittang pan a khitui luang pen siavuante nangawn in a a manphatna na pulak ahih manin, Pasian ading a i khitui luang a i kahna pen bangzah in a manpha zaw lai ding hiam, ci-in a pulak nuam hi hang. Tuma kum tampi lai ci ni, Khristian masate in a bang in a leitung na na ciamteh uh hiam cih leh, Valley of Tears na na ci hi ve. Khitui luanna gun. Leitung pen Khristian masate in a khitui luanna gun in a ciamteh. Leitungah biakna mi ahi lo, leitung mite in a global village na na ci hi. Khristiante in a Valley of Tears. Leitung pen khitui luanna gun bangin a na na lo uh a, na na ciamteh uh hi. Tua pen bang dingin a na na gen uh hiam cih leh, kei ngaihsut tawmna, leitung pen Pasian gam hi lo photphot a, Satan i ukna, Satan i thuneihna ahih manin, leitungah galdona lian mahmah ding a, a diakdiakin a Khristiante pen nakpi takin a bawlsiatna i thuakna leitung hi a, tua takah thu-um mite khitui nakpi takin luang ding a, kahna khitui tampi tak luang ding a, tuate hangin a, gimna, bawlsiatna, launa tuamtuamte hang a, khitui a luang tampi takte hangin Valley of Tears cih khat a na gen uh hi tam cih pen kei i ummawhna hi. Thugenpa khat in bang na ci hiam cih leh, tu laitak a na dinmun pen huihpi nunna lam manawh a na kalsuansuan laitak zong hi thei hi, ci hi ve. Nihna bang na gen hiam cih leh, tu laitak a na nuntakna pen huihpi sungah na om laitak zong hi kha thei hi, ci hi. A thumna, huihpi sung pan pusuak khin phet zong na hi thei hi, ci hi ve. Tua hi a, thugenpa thugen pen man mahmah hi. Tua nam thum tengin a leitung mi khempeuh i nuntak zia hong gen lian hi. Haksatna na tuah nai lo hangin a, na mai-ah huihpi om gige a, tua na phutkhak nading ni khat in zong sam thei, kal khat in zong sam thei, kum khat in zong sam thei. Nihna ah, huihpi sungah i om laitak i cih pen i lungkham mahmah laitak, i dongtuam mahmah laitak, i lauthawng mahmah laitak, i cihmawh mahmah laitak pen huihpi sungah i om laitak hi. Tua khit tak ciangin ah huihpi sung pana pusuak khin phet cih tak ciangin ah tua bang nat le satna khat a tuak hi leh zong nat le satna panin ah damna i ngah ni. Zato lum hi leh zong zato pana i tuah ni. Tua ni pen bang hiam cih leh huihpi nung lak panin ah i pusuah ni tawh kibang hi, cihna ahi. Nambat khatna bang pulak nuam hiam cih leh Pasian in na khitui hong mu hi. Ute naute, tuni-in ah ken nang bang dinmun ah om cih hong tel lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian kammal tungtawn ah kong gen nop bang hiam cih leh Pasian in na khitui hong mu hi cih pen tuni-in ah nang a dingin, nana lak ngiat dingin ah Jesu min tawh hong pulak nuam hi. Tua ahih manin ah i gen nop bang hiam cih leh Kawlgitno khat nangawn a mawk kiatsak lo Pasian in ama lim, ama mel bangah hong bawl nang le kei nuntakna pen ama phalna om loin ah bangzah in ah i khitui luangin, bangzah in ah lungkhamna i tuak zongin ah Pasian phalna lo tawh bangmah piang lo hi cih pen limtakin ah i ciapteh ding pen thupi peuhmah hi. Piancil a lian 21 sung i sim tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh Hagar tangthu kimu hi. Hagar in ah Beersheba gamlak gamkeu mun khat ah nakpi takin ah thu ngen nang kiko hi. A Lai Siangtho sim ni, a neu 17-na sungah. Pasian in naupang kahna aw za hi. Hagar aw, bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Lau kei in, bang hang hiam cih leh naupang a omna munah a kahna awging Pasian in za hi, ci hi ve. Kammal thupi mah bang na gen hiam cih leh Hagar aw, naupang a omna munah a kahna awging, ci hi ve. Naupang i lupna, naupang na nusiatna munah, naupang na lotna munah naupang kahna, mate, naupang i mittang pana a luangkhia khitui Pasian in za hi, Pasian in mu hi, a ci hi ve. Ute naute, tuni-in ah Hagar i Pasian nang le kei Pasian hi. Na ta hangin na lungkhamna, na pasal hangin na lungkhamna, na zi hangin na lungkhamna Topa'n hong za hi. Gampalakah a ta ngek sih ding a mu ngam lo Hagar in a tapa lawnna a nusia ciptak ciangin ah tua naungek nawi duhin kap mawk ahih manin a kahtak ciang Hagar in a ging za nawn kei phial mah leh, Hagar in naungek kahna za nawn kei phial mah leh, Hagar in ah naungek bangci om cih a muh theih loh hang vantung a om Pasian in ah naungek a kipaihna munah mu hi. Vantung a om Pasian in ah naungek a kisialna leilakah mu hi. Bek tham lo in ah naungek gilkial dangtakin a kahtak ciangin ah Pasian in naungek kahna aw za hi. Pasian in naungek mittang pana a luangkhia khitui maltakte Topa'n muhsa hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in na khitui maltakte hong theihpih hi, cih thu ahi hi. Kumpite nihna a lian 20 sung i simtak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh kumpi Hezekiah nuntakna kimu thei hi. Kumpipa Hezekiah pen Pasian in a kamsangte zangin bang thu gen hiam cih leh, Hezekiah aw, na innkuan sung ding vaihawm in, bang hang hiam cih leh nang na si ding hi, ci mawk hi. Tom mahmah, hih message pen tom mahmah, lauhuai mahmah, dipkuathuai mahmah. Kumpipa Hezekiah in ah hih kammal hong zaktak ciangin ah bang thu hong ngaihsun hiam cih leh, a nuntakna a pia Pasian ahih lam pen tel lua mahmah ahih manin nakpi takin ah Pasian tawh kihona hong nei ta hi. A neu 5-na sungah, na thungetna ka za khin a, na khituite ka mu khin hi. En in, nang kong damsak ding a, ni thum ni-in Topa biakinn ah na paito ding hi. Ute naute, hih Lai Siangtho sungah nana en kik lecin, na thungetna ka za khin a, a nihna thupi mahmah, na khituite ka mu khin hi ci. Na khitui maltakte ka mu khin hi. Kumpipa, kumpi takpi, na si ding hi ci kammal hong zak tak ciangin ah thanem mahmah hi. Tua tawh kumpipa kapin, khitui luangin, Pasian tawh kizopna hong nei tak ciang, Pasian in a nuntakna kum 15 khan lai hi ci mawk ahi ve. A mittang pana luang khituite in Topa lungtang sukha ahih manin, Pasian in a gensa ahi sam hangin, Hezekiah nuntakna le Hezekiah i leitungah a damnop laina, a damnop mahmah laina thu lungsim tamkham a pulak tak ciangin, Pasian in dawngin a nuntakna khangkhan hi. Nambat nihna bang gen nuam hiam cih leh, Pasian in hong hehpih hi cih thu pulak nuam hi a. Late 147, tang 3-na bang na ci hiam cih leh, amah in lungsim kitamte damsak a, amau meimate a tuamsak hi ci hi. Pasian in kuate damsak hiam? Pasian in kuate meima tuamsak hiam cihleh, lungsim kitamkhamte hi. Lungsim tamkham a amah a zong mite damsak in ah, a liammate tuamsak hi cih pen Lai Siangtho sungah limtakin ah na na gen hi. Luka lian 6, a neu 21 i sim tak ciangin ah, Pasian in ah, tu hun in na gilkial note nidang ciangin na gil uh a vah ding hi ci. Tu hun a dah a khitui naptui luangte aw, nidang ciangin na lungdamna uh, na lungkim nading uh, Pasian hoihna thupha na mu ding uh hi, a ci ahi hi. Tu hun in a dah note nidang ciangin na nuam ding uh hi, ci zen hi. Ute naute, tu laitakin ah i dah hun zong hi kha ding hi. Tu laitakin ah na lungkham hun zong hi kha ding hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bang gen hiam cihleh, tu hun in a dah note nidang ciangin na nuam ding uh hi, ci-in ah Pasian kamciamna hi. Pasian hong pulak a kammal hi mawk hi. Topa Jesu le nungzuite khual hong zin uh hi. Hong zinna uh a khua khat Nain khua a kici khat hong lut ding kithawi ta uh hi. Tua Nain khua hong lut ding uh tak ciangin ah bang thu hong tuak uh hiam cihleh, khuasung panin ah mihonpi hong pusuak mu a, hong kine, hong kine a et uh leh, tua mihonpite in ah misi khat hong pua mawk uh hi. Misi khat hong pua in ah, misi khat hong zawng gaigai in ah, tuate pen misi han ah a vui ding a a pai na hi gige hi. Topa Jesu le nungzuite tawh hong kituah tak ciangin ah, Topa Jesu tuate khawlsak lian hi. Tua mipite lakah a han kuang gei a om nupi khat mu gige hi. Tua pen i Lai Siangtho sungah Nain khua meigongnu ci-in a kiciamteh hi. Tua in ah Topa Jesu in ah tua misi luang a zawng a puate khawlsak in ah, tua tak ah Topa Jesu in ah bang mu hiam cihleh, a muh khat om hi. Lai Siangtho sungah sim lehang, Topa in tua meigongnu a muh ciangin a khasia suak a, kap kei in, ci-in a khem hi. Kap cih tak ciangin ah khitui luang cihna hi. Nain khua meigongnu in ah a tapa it lua mahmah, ngai lua mahmah ahih manin, a tapa tawh kithuahnate ngaihsun in ah, a tapa kivui nading, a om nading munte a ngaihsut tak ciangin ah, hih i sa thei mahmah lo, thanem lua kap. Mihon tampi takte sung panin ah Topa Jesu in ah meigongnu mittang pan a luangkhia khitui maltakte Jesu in mu hi, ci ciat hi. Tangvalpa thawhkikna, misi khat a thawhkik theihna pen koi pan hong kipan hiam cihleh, a nu khitui luanna pan hi. A nu mittang pan a phulkhia khitui panin ah a sisa a tapa nangawn hong nungta kik hi. Nute, bangzah takin ah na khitui manpha hiam ci-in ah, a tuam in ah zong nute hong pulak nuam ing. Nute aw, na khitui in ah a sisa tate nangawn hingsak zo mawk hi. A sisa a kivui ding mi khat nangawn a thosak zo pen nute mittang pan a luangkhia khitui ahih manin, Tunin tua na khitui luanna in ah na khasiatna hi lo ding a, na ta na it manin, na pasal na it manin, na khitui luang ahih leh Topan nuntakna thak hong guan ding hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Johan a lian 11na sungah bang kimu hiam cih leh Mary, a sanggam pau Lazarus hi. Amau Mary le Martha, Lazarus pen amau teng unau hi a, ni khat ni-in ah Lazarus hong si hi. A si khit tak ciangin a kivui a, a kivui zawh ni li khit tak ciangin ah Jesu hong pai hi. Mary zong Jesu i omna lamah pai vingveng, delh vingveng in ah Jesu tawh lamkal ah kituak uh hi. Hih santak ah bang thu hong piang hiam cih leh a neu 32na ah, "Topa aw, nang hong om hi lecin ka u si het lo ding hi," ci-in a kap hi. Jesu in Mary le amah hong zui Jew mite a kahna a muh ciangin a lungsim nakpi takin sukha-in, lunggim mahmah ahih manin, ci hi ve. A banah na na simsuk lai le uh cin a tangthu omsuk lai ding hi. Hih santak ah bang thu gen nuam hiam cih leh, ute naute, Mary le Judah mi pawlkhat Jesu dawn dingin va pai uh hi. Lamkal ah kituak ciangin ah Jesu in ah bang mu hiam cih leh, Mary in bang puansilh hiam cihte mu lo hi. Judah mite in ah bang puan silh hiam cihte Jesu in thupi sa lo hi. Ahi zongin ah Jesu in ah thupi a sak bang hiam cih leh, Jesu tawh kituak tak ciangun ah a khitui luanna, Mary mittang pan a luangkhia a khituite, Mary a zui Judah mite mittang pan a khitui maltakte a muh tak ciang Jesu nakpi takin a lungsim sukha hi. Ute naute, Topa Jesu lungsim a sukha bang hiam cih leh i khitui ahi hi. Topa Jesu lungsim a lawng bang hiam cih leh, Topa Jesu ngaihsutna a khel zo bang hiam cih leh, tuni-in ah na mittang pan a khitui maltakte Topa Jesu in tuate hong muhsak hi. Nang tuni bang puan silh na hiam, nang tuni bang khedap bulh na hiam cihte hi lo hi. Nang sum bangzah pia na hiam cihte hi lo hi. Ute naute, tuni-in ah na it mahmahna hangin ah, Jesu na itna hangin ah na khitui maltakte Topan hong mu nuam ahih manin, mihon lak nangawn ah bangzah in mi tam ta leh, na mittang pan a khitui mal khat tak a mu thei, a mu nuam, thupi a sa, a lungsim a lawng kha i Topa Jesu ahi hi. Misisa nangawn ni li sung a kivui khin, a uih khin misi nangawn hong thokik theih nadingin ah, nuntakna hong neih theih nadingin ah a piangsak thei bang hiam cih leh, ute naute, tuni-in ah na khitui maltakte hi. I khitui bangzah takin mal, bangzah takin a thupi hiam cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Pasian in na khitui maltakte hong theihpih hi, cih thu ahi hi. Tuni-in ah bangzah vei na khitui mal, Topa hong it zen mah si nge maw, ci-in na khitui mal a takta hiam? Na pasal a dingin ah, na zi a dingin ah, na tanu na tapa a dingin ah, bangzah vei Topa mai-ah khitui luangin ah na khitui mal bangzah takta hiam? Topan a zak hun om ding hi. Topan hong kholsak hi. Topan thawl sungah na khituite hong kholsak hi. Topan a nuntakna laibupi sungah tuni-a na khitui maltakte hong ciaptehsak hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. A thumna bang pulak nuam hiam cih leh, Pasian in nopna tawh hong heisak ding hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Ute naute, tu laitakin ah nang bang haksatna tuak cih kong thei kei hi. Bang bang i tuak zongin ah tuni-in ah kong pulak nop kammal in bang hiam cih leh, Pasian in nopna tawh hong heisak ding hi. Johan a lian 16, a neu 20na sungah, Topa Jesu a kimat ma, Topa Jesu a kibawlsiat ma, Topa Jesu a kithah ma, mate, a nungzuite kiangah na vaikhak hi. Note na dah ding uh a, ahi zongin na dahna uh lungdamna hong suak ding hi. Halleluiah. Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, note na dah ding uh hi, ci hi ve. Note na lungkham ding uh hi. Note haksatna na phukha ding uh hi. Mite simmawhna na tuak ding uh hi. Mite gensiatna na tuak ding uh hi. Mite pampaihna na tuak ding uh hi. Ahi zongin na dahna uh, na lungkhamna uh, hong kisimmawhnate lungdamna hong suak ding hi. Johan a lian 16, a neu 20na sungin tua dingin Topan thupha pia ta hen. Ute naute, tuni-in ah dahna lungkhamna a tuak bangzah i om ta hiam? Dah hun om ding hi. Topa Jesu in ah nungzuite a vaikhak hi a, ei a ding zong hong gen kammal hi. Lungkham hun om mah ding hi. Haksat hun om mah ding hi. Khitui luan hun om mah ding hi. Ahi zongin ah i lungdam hun, nuam i sak hun hong tung ding hi cih pen kipulak nuam hi hang. Late 126, tang 5, tang 6na sungah bang na gen hiam cih leh, khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi, lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi ci. Tua Lai Siangtho sungah thupi ka sak bang hiam cih leh, a diakin ah khitui tawh khai a tuhte ci mawk ahi ve. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in ci mawk hi. Ute naute, tuni na khitui luanna pen khaici hi a, na khitui pen khaici hi a, na mittang pan leilakah a kesuk pen khaici khat lo lai-ah a kituh tawh kibang lian hi. Hong po hun om ding hi. Hong gah hun om ding hi. Hong let hun om ding hi. Tua ahih manin kap kawmin khitui luang kawmsa a kuankhia, a tuhkhia, a kituhkhia ding khaici a pua mi, Lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi ci mawk hi. Kuate lungdamin a ciah ding hiam cih leh, khaici manpha, lungdamna khaici, khitui khaici zong hi kha ding hi. Sum le pai khaici zong hi kha ding hi. Van le na khaici zong hi kha ding hi. Tuni-in na deih khaici tuh in. Tanu tapa na deih le tanu tapa neih nading khaici zong tuh ding hi mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in ah nang sungah khaici manpha om hi ci-in kong gen nuam hi. Na tuh nopna le na tuh theih ding khaici namkim Topa in hong pia hi. Tanu tapa deihte in tanu tapa neih nading khaici tuh un. Inn le lo hoih deihte in ah inn le lo hoih deih nading khaici tuh un. Mawtaw deihte, cycle deihte, tuni-in ah cycle, mawtaw khaici tuh un. Bang hang hiam cih leh i tuh dandan khaici ki-at ding ahih manin, tuni-in ah kong gen nop in ah Late 126, tang 5, tang 6na tungtawn in ah khaici manpha na tuh leh a sawt lo in ah tuate hong po ding hi. Tua ahih manin bang khaici tuh ka hiam cih pen nakpi takin thupi mahmah hi. Khaici namkim a hoih zong na nei a, a hoih lo khaici zong na nei hi. Na nei khawm hi. Na tuh bangbang hong piang ding hi mawk ahih manin ah, a hoih na tuh le a hoih hong piang ding a, a hoih lo na tuh le a hoih lo hong piang ding ahih manin, ute naute, i khaici tuni-in ah manphasak ding hi hang. I kampauna pen khaici nam khat hi. Na khut in na sepkhiatte zong khaici tuh mah hi ci. Na khe tawh na paina zong khaici mah a vawhvawh hi ci. I gamtatna khempeuh khaici vawhna ahih manin ah, tuni-in khaici manpha vawh ding hi hang ci-in ah kipulak nuam hi hang. A tawpna dingin maw, Pasian in na khitui kong nulsak ding hi ci. Mangmuhna lian 21 a neu 4na sungah, amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thuluisate maimang khinta ahih manin sihna, dahna le nasa, kahna cihte om nawn lo ding hi. Halleluiah. Mi khempeuh in ah i ngaklah tua hi. Jesu i upna zong pen tua hi mawk hi. Kahna om nawn lo ding, khitui luanna om nawn lo ding, nat le satna om nawn lo ding. Tua mun i tun nop manin ah Jesu a sangte hi hang. Tua mun i tun nop manin ah i heh mahmah nangawn omte le a kithuk lote hi hang. Khasiathuai mahmah ta le kikhasiasak lo in ah i thuakte tana pen ei a dingin ah i tun nopna khat om ahih manin, tua hangin ah i mawhnate kimaisak ding pen nakpi tak thupi hi. Haksa mahmah ta le i kimaisak zawhna pen tua mun i tun nop man ahi hi. A tawpna in ah gentehna khat hong gen nuam ing. Hih pen a piang taktak hi in ah America gam a thupiang hi a, nupi khat in ah a tapa piangthaksa lo ahih manin ah a pianthak nading deih lua mahmah hi. Ahi zongin a tapa pen mundang ah a sangkah ahih manin a nu tawh omkhawm den thei lo ahih manin a nu in ah inn panin thu ngetsak a, hun a ngah ciangin a tapa omna munah va pai-in ah a tapa thu genpih-in ah, Pasian thu genpih-in ah, ahi zong a tapa piangthak thei mahmah lo hi. Pianthakna le kikhelna in nei dingin a tuat thei lo hi. Ni khat ni ciangin ah nupi nu in ah pastor pa kiang pai-a, "Pastor pa aw, ka tapa bang genpih taleng, pianthak dingin ngaihsun lo-in ah kikhel thei mahmah lo hi. Thu ngen ngen taleng, antangin thu ngen kei taleng, ka tapa pen Jesu ka um hi ci thei mahmah lo hi. Ahi zongin ah teci kong pang nuam hi," ci hi ve nupi nu in ah. Tua teci panna bang hiam cih leh, "Ni khat nai 2 sung thu ngen-in ah, nai 2 sung pen khawl lo-in ah ka kap hi," ci hi ve. "Ka tapa pianthak ding deih lua mahmah ka hih manin ah, nai 2 sung vilvel ka thunget khawl lo-in ah, ka kah khawl lo-in thu ka ngen a, tua ka mittang pan a luangkhia khitui pen kuang khat sungah ka doh hi," ci. "Nai 2 sung ka kah khit tak ciangin ah, tua ka mit pan a luangkhia khitui pen bangzah hiam khat na om khin hi," ci. Tua tak ciangin ah kei zong tua kuang sungah a tak ka khituite, tua tak a thawl khat la a, thawl khat hahsiang in ah tua thawl ah ka thun hi, ci ve. Tua thawl ah thun-in ah, ka thun khit tak ciangin ah, deihtakin ah, limtakin a sin tawh limtakin ka sin a, a kihong pak thei lo dingin ah limtakin ah ka bawl hi, ci. Tua ka sin khit tak ciangin ah, a tungah lai ka at hi, ci ve. A lai-atna sungah bang thu na gen hiam cih leh, "Ka tapa aw," ci ve, "hih thawl sunga tui pen tui mawkmawk hi lo hi. Keima khitui ahi hi. Na pianthak theih nading le Jesu na san theih nadinga ka mittang pana khitui a luangkhia nang kong khak hi," ci-in ah nupi nu in ah tua a khitui a kholna thawl tungah lai atin a tapa omna khak vingveng hi, ci ve. A tapa in tua thawl a ngah tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, a lai simin ah tua khitui maltak a cih mawk tak ciangin a lungsim pen satkhap bang lian ahi, ci ve. A lungsim tamkham lian in ah tua le amah zong kikhelna, pianthakna ngah hi, ci mawk ahi ve. Pianthakna ngah in ah tua zawh kal khat khit tak ciangin ah a nu hong hopih lian hi, ci. A nu in ah, "Ka phone hong ging a, tua pen zan nai 10 a lang hi," ci ve. Zan nai 10 a lang hong sit in ah, "Nu na hiam?" hong ci hi, ci. "E, hi mah ing ei," ci-in ah ka kiho vua, ka tapa in ah bang gen hiam cih leh, "Nu aw, hih pen nangmah na hiam?" ci hi. "Kong gen nop khat om hi. Na khitui thawl nong khak pen ka na ngah hi. Nong gelh lai simin ah thawl sungah na koih na khituite ka tawi tak ciang ka lungsim om thei lo-in ah ka lungsim tamkham hi. Tua zanin ah biakinn ah pai vingveng in ah thu ka ngen a, Jesu gumpa le honpa-in ka sang hi. Nu aw, kei a dingin ah hih zah na khitui a luan pen ka lungdam lua hi. Kei a dingin na khitui luang pen lungdam lua ing, nu aw," ci-in ah a tapa in a nu a hopih hi, ci. Ute naute, tuni-in ah i khitui bangzah takin a manpha hi hiam? I khitui maltakte hong kholsak Pasian hi a, nang zong na pasal a ding kholsak in, na zi a ding kholsak in, na tate a ding kholsak in. Ni khat ni ciangin ah hong pianthak hun om ding a, hong kikhel hun om ding hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i gen nop Pasian kammal, Topa theihpih khitui, ci ahi hi. Tuni-in ah i khitui a luan leh zukham a luang hi lo ding hi hang. Khamtheih guihtheih hanga luang hisak lo ding hi hang. Mi tawh kitawnga luang hisak lo ding hi hang. Pasian min tawh i nu i pa i vena tawh luangsak ni. Pasian min tawh i zi, i pasal, i tate i vena tawh luangsak ni. Pasian min tawh i veng i pam i vena tawh luangsak ni. Topa nuntakna khelsak ding hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Topa in hong theihpih hi. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.